اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Гьанже нилъ щвана, УхӀудги лъугӀун, гьалдаса хадуб кӀигониги бакӀалде аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бо битӀиялъул жо цӀалун букӀана нилъеца. ГӀадалгин къаратазул тухум буго гьаб цӀар. Ункъго инсан витӀана, жодеда дин малъизе чи ритӀейилан абуна. Ункъо чи вачӀунев вуго гьаб кӀиго тухумалъ витӀун, жодеда дин малъизе чи витӀейилан абун. Сабитил вас дов ГӀасим ХӀабибасуд абуна, анлъго чигун цадахъ мун айиланги бицана. Къурайшазул хабарал гьезул тӀалабги гьабе, гьал чиязда цадахъ ун къавмазде динги малъе. Гьезда цадахъ рилълъана, РажигӀалдеги щвана, гьезуд гукки гьабуна, Гьузайлазда ахӀана. Гьанже гъов жодеда дин малъизе витӀейилан абун рачӀун, гъореги рачӀун, гъов чагӀиги ритӀизарун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Доба ал шарма гьазе хиянатги гьабун, гъов чӀвазе чагӀи ахӀулел гьаде. Хвалчаби кодорги ккун 200 чи рачӀана, ГӀасимгун гьалмагълъуда лъуд рагъуе къасд гьабуна. Нижеца нуж чӀваларин гьедун цере лъугьана, Къурайшазухъ гьал кьеги гьезул макъсуд букӀана. Гьанже жоца нуж чӀвазехъин гурин ругел, цинги дол Къурайшиязухъе, дол Къурайшиязул чагӀи чӀваралъул ва Бадруялдаги УхӀудалдаги, дол жо гьабизе букӀин дозухъе кьезе гьал чагӀи. Марсадги дов Халидги ГӀасимги жал лъугьана, капурчиясда кодор инарилан абуна. Зайдгин Хубайб ГӀабдуллагь магӀарде жал рахъана, капурзаби сверухъ чӀун рагъ гьабизе лъугьана. ГӀасимица чӀор рехун ункъго гьезулги чӀвана капурзабазул, чӀорал жиндир лъугӀана, хочол рагъуд лъугьана. Хеч бекун гӀодоб ккана, хвалчен бахъун вагъана, дугӀа жинца гьабуна, Аллагьумма абуна, къоялъул авалалда дица дур дин цӀунана, къоялъул ахиралда дир черх цӀуне абуна. ГӀасим жодеца чӀвана, чӀваразул гӀетӀ бичӀана, Хубайб Зайд ГӀабдуллагь рухьизе жал лъугьана. Гукки бугилан абун, ГӀабдуллагь жив вахъана, нужедахун гьалмагълъи гьабиларин абуна. Цадахъ вачизе тӀалаб куфаразуд гьабуна, гьесуд гьел нахъе чӀвана, живгоги шагьидлъана. Хубайбгину Зайд вачун куфаралги ратана, Маккаялдеги рачун Къурайшазе ричана. Ункъояв чӀван вуго, кӀигояв дуе Къурайшазе ричулел руго. Хубайб Бану ХӀарсазуд восун вачун ана, Умайятил Сафванид Зайдги восун вачана. Ашгьурул хӀурумазул жанир тӀамун рукӀана, гьел лъугӀарал мехалда къватӀире рахъун чӀана. Какичурун как бана, дугӀа гьабун гьарана, батӀа-батӀа гьал гьарун гъурайгилан абуна. Гьал къурайшал батӀа-батӀаги гьарун гъурайгилан дугӀа гьабулеб буго. Цо сон тӀубазегӀан жо гьезул цо чи хутӀичӀо, гьанже гьагъал хиянат гьабурал чагӀаз, къурайшиязе гуро гъоб дугӀа гьабун гъос. Гьагъал жал гуккаралъун ругел гӀадалгин къаратазул тухумазеха. Цо сон тӀубазегӀан жо гьезул цо чи хутӀичӀо, куфруялда холезул инсан нахъе ватичӀо. ТӀаса Жабраил вачӀун Расуласде бицана, Расуласудги хабар гьалмагълъуда абуна. ЧӀвазе цеве вахъиндал назму жинца ахӀана, 40 чиги рекъон хочутӀалъун жив чӀвана. Хубайб чӀвазе вокьидал къурайшияз абуна, МухӀаммад чӀван мун хутӀи дуй бокьилищ кӀалъана. Гьанже битӀун чӀвазе къотӀизе къотӀун байданалде вахъинавураб мехалъ, Хубайбида абулеб буго, дов МухӀаммадги чӀван, мунго нахъе хутӀизе бокьилищин дуе. Ла валлагьи абуна, имканго букӀиларо, гьесул хӀатӀида заз къан вохунги бокьиларо. Цинги аварагасул хӀатӀида заз къараб мехалъги, цо рохел гьурмада загьирлъи бокьиларила жинде. Жини бакӀалда эв чӀвазеяли кисайила жинде бокьилеб? Досул хӀатӀида зазги къан дир рекӀелъ рохел букӀине бокьиларила. Абу Суфьян вахъана, кӀалъалевлъун лъугьана, цӀакъ гӀажаиблъи гьабун, тамаша жинди гӀуна. МухӀаммадил гьалмагълъуй МухӀаммад гӀан вокьулев, щивго чиго вукӀинчӀо, вукӀизе ресги гьечӀо. Цинги Расулуллагьас Зубайр Микъдад ритӀана, Хубайб рещтӀинзе гьавун вачейилан абуна, дов чӀвазе чӀван магӀида ван вугоан довха. 40 къоги гӀуна, сагъ-саламат ватана, дова ван вукӀун чӀвазе магӀида. Зубайрица чодакъан хъамун живги вачӀана, 70 чи куфарал нахъ рачӀана, Хубайб гӀодов вачӀана, ракьалъ живги кӀун ана. Хун вукӀарал къайда хабаларама. Гьоруда ван вукӀуна. Биъру МагӀунаталде бобитӀи. ГӀамирил Абу Барра Расуласухъ вачӀана, гьаб дур амру цӀакъ дида берцинаблъун бихьана, гьаб дуца ахӀулеблъун бугеб ислам, цинги гьаб цӀакъ берцин бихьанилан абулеб буго. АсхӀабзабаздаса чи дида цадахъ витӀани, рагӀлуз гин дол закванал нахъ рилълъинин хьул буго. Цинги асхӀабзабазул чи дуца витӀанани дове, цинги рагӀлун дила хъвабула ккола, бихьулечӀо гъоб, цинги долги закваналги кӀиябго тухум нахъ рилълъинин хьул буго. Расуласуд абуна, гьазда дун цӀакъ хӀинкъула, агьлу Нажди, Наждиназдаса цӀуне дица гьабула. Гьел дир мадугьалзаби рукӀалилан абуна, дир ихтияр гӀагьдалъулъ гьел чӀун вугин бицана. Цинги Расулуллагьас ГӀамрул Мунзир витӀана, 70-ял къураалги ритӀана, Къуран цӀакъ малъул чагӀи. Биъру МагӀунаталде къокъа щвараб мехалда жодеца МалхӀанил вас ХӀирам гьезухъ витӀана. ТӀифилил ГӀамирихъе ХӀирам щвараб гӀужалда китаб гӀодоб рехана, тӀугъяналде жив чӀана. Расуласул Расул дун вугилан абун абидал, цоцаде ишара гьабун, хочод гьав гьезги чӀвана. «Фузту ва Раббил КагӀба», — абун хӀизам лъугьана, дир квешел батанил КагӀбаялъул БетӀергьанас гьаги, ай, жиндие алжан щванилан абураб магӀналха. Гьесда хеч тункарав чи живго ГӀамир вукӀана гъов, жинде цадахъ исламги босун, дур дин цӀакъ берцин бухьун бугил, цинги жодада Къуран малъизе витӀейилан абун, чагӀи ритӀейилан абун аварагас абурав чи гьечӀо, вачӀун вукӀарав чи, гьав жинцаго тунканила гъоса тӀоцебе хеч. МалгӀун дов ГӀамирица къавмалда ахӀи бана, ХӀирамил гьалмагъзаби гъурейин амру буна. Гъо 70 чи витӀун вукӀаралъ Къуран малъул чагӀазда цадахъ гъурилин амру гьабуна. Гьезул жаваб гьабуна, нилъеца гьел чӀваларо, Абу Бараил жавар биххизе гьабиларо. Гьездаса хьул къотӀана, ГӀамир жеги ахӀдана, ГӀусайбат, рагӀлан закван гьезда гьарай гьабуна. Гьезул ахӀи бахъана, гьазда сверухъ лъугьана, цӀакъаб рагъги гьабуна, тӀолалго гьал гъурана. Зайдил КагӀбу гурев чи тӀолалго шагьидлъана, Умайятил ГӀумайрги гьезуд ясир гьавуна. ТӀаса Жабраил вачӀун Расуласда бицана, Абу Бараил гӀамал сабаблъанил абуна. Абу Бараихъеги хабар щвараб мехалда, пашманлъи цӀакъ цӀикӀкӀиялъ гӀодов вукӀун живги хвана. Гьел къураазда гьоркьов Абу Бакрил тархъанчи Фагьиратил вас ГӀамир гьезуца чӀван вукӀана. Малаикзабазудги зодове гьев восана, цинги гӀодове виччан жодоцаго вукъана малаикзабаз. Бану Калабазаса Жабарица гьев чӀвана, гьесул руфгӀат бихьидал исламалде вачӀана. Гьесул даражаги тӀадегӀан гьанже жинца чӀварав чиясда зодовеги восун ун хадур ракьулъ лъолев вихьараб мехалъ гъов, цинги исламалде вачӀанила гъов чи. Расуласуд пашманлъи цӀакъ гӀемераб гьабуна, Биъру МагӀунаталда чӀваразухъ ракӀ бухӀана. РагӀлу букӀун гъо тухумалда. РагӀлу, Закван, ГӀусайят лихӀянал данде къана, гьезие квешал дугӀаби 40 къоялъ гьаруна. Гьеб ункъабго тухумалъе. Гьеб мехалъ Расуласухъ бакъулсири бачӀана, гьезухъ айилан абун дугӀа жинца гьабуна. Гьезухъ гьебги билъана, 700 чиги чӀвана, къураазул цоясухъ 10 гьезулги чӀвана. Гъазвату Бани Надир, Бану Назираздехун гьабураб цинги гъазават. Бану ГӀамиргин Сулайм ракълидал жал рукӀана, Расуласул гӀагьдалда, мисакъалдаги чӀана. Умайятил ГӀамруца гьезул кӀиго чи чӀвана, кӀиго дият кьезилан Расул къватӀив вахъана. Бану Надиразухъ ун кумак тӀалаб гьабуна. Гьел кӀияздаго гьоркьоб рекъел гьаял рукӀана. НагӀам, кумак гьабулин, гьезул жаваб гьабуна, гӀодов чӀа мун кваназе, сабру гьабе абуна. Гьезул халват гьабуна, Расул чӀвазе къасд бана. Гьанже гьезухъ цинги чӀварал чагӀазухъ дият кьейила ракълида рукӀаралъидал, къотӀи-къайги гьабун, гьаги бан ракълида рукӀарал чагӀи чӀвазе бегьуларелъидал, къотӀи хвезабураб махалъ диятмани гъоз дият кьезе ккола, бусурманчияс бусурманчи чӀвара гӀадин диятмани, цинги гъозулгун рагъ гьабизе ккедарищха? Авараг гъозухъе ун, цинги жодор къотӀи хвезабун чӀварал чагӀазухъ дият кьейилавлан, кутакалда кьелин гьеб, гьодов чӀайин кваназе вукӀинилан, гьодовги чӀезавун, балъго нахъасан авараг чӀвазе къасд гьабулеб буго гъоз. ТӀохалда тӀаде рахун гамачӀ рехсе лъугьана. Гьанже аварагасда цадахъ цӀахӀиял асхӀабзабиги рукӀана, къарада цебе мугъги цун, гӀодочӀун авараги вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гӀодочӀайилан абун гьоболлъазе гӀодочӀезе гъоги гьарун, тӀохалда тӀаде рахун, нахъаса къотӀи-къайги гьабун, досда тӀасал бокӀонги бетӀералда речӀун гъо чӀвазейила къасдалда рукӀарго, анцӀго кӀудияв асхӀаб жинда цадахъ рукӀана, гьевги чӀван гьалги куму риччазе къасд амуна. Мушкамил вас Саламид нагьи гьезда гьабуна. Гьас абуна, зодоса хабар бегьун гьесда лъалин абуна. Воре, нужеца гьеб жо гьабуге, Аллагьасул рахъалъа хабарги бачӀун гьесда гьеб жо лъалин. Нилъер къотӀи биххила, тушманлъи къураб ккела, гьезие бокьарабщинаб гьезул нилъее гьабила. Цинги Жабраил вачӀун, гьезул къасдал рицана, Расул чӀвазе биххизелан хабалде жив вахъана. Расул чури биххизелан хьибилалде вахъана, цо рахъалдехун тӀаде вахъанила. Гьанже вачӀун гьагъаб къасдалда хабаралда рукӀадго, гьабугели абулеб, цинги Машкамил вас Саламицаги гьабизе къотӀи-къайда гьадин рукӀадго вачӀун Аллагьасул Расулас, Жабраилас лъазабулеб гъоста, мун чӀвазе тӀохтас гъотле гамачӀ речӀизе къасд бугила азулли абун, Цо чури биххизе унев къасдалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вахъун цо рахъалде нахъе вилълъанила. Цинги хехлъиги гьабун, Мадинаялде щвана. Гьал асхӀабзабиги цадахъ рукӀарал асхӀабзабиги гъоратана, йиго Мадинаялде ана. Нахъ гьалмагъзаби рачӀун хабар тӀалаб гьабун, гьанже вачӀинчӀеб махалъ хадурлъун хабар цӀехедарищха асхӀабзабаз? Ягьудиязул гукки жинца гьезда бицана, гьанже хадур рачӀун, гъов Мадинаялде ун вукӀин лъараб махалъ, нахъ росулъ рачӀунеб махалъ, ягьудиязул гукки жинца гьезда бицана, Бану Надираздахун рагъуй къачӀай абуна. ГӀаскар цадахъ бачана, байрахъ ГӀалихъе кьуна, Къубаалъул рахъалда гьезул шагьар букӀана, Масжиду Къуба бугеб рахъалдаха. Анлъго сордо къоялда жанир гьелги сверана, сверун ккуна, гӀажватгин лин абураб гьезул гъутӀбал къотӀана. ГӀажватилан доб Мадинаялъул цо доб жоялъул чамасдакӀи сорт бугоха, гъолги къотӀанила лин, гӀажват абураб кӀиябго доб чамасдакӀил гъутӀби. Руччабазда рагӀана, гьурмал-курмал рихъана, МухӀаммадин ахӀана, пасалъи щиб абуна. Гьанже гъозда вихьиларищха аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъутӀби къотӀула гъозда сверун ругел? Сверун ккун гъозул гӀемерисел жугьутӀазул хъулби рукӀунаан сверун, цинги сверун къадаги рарал. Агар жениги ругев, ахалги хурзалги къватӀехун вугеха, жалго цӀунизе бихьалъиялъе гъодна хъулби рукӀунаан гъозулха. Гьанже гъозул гъутӀби къотӀулли ккараб махалъ, гьабго пасалъи щибли ахӀи балев вуго аварагасде. ТӀаса аят рещтӀана, къотӀзе изну бегьана. РекӀелъ букӀараб васвас нахъе гьебги босана. Гьанже гъоз гьаб дур вахӀшилъи щибин, пасалъи щибин абун ахӀи бараб махалъ, гьанже доб васвас рехун букӀараб къайдахъ аварагас рекӀелъе Аллагьасул рахъалда аятги рещтӀун гъоб гъутӀби къотӀзе изну кьуна. Мунафикъазул бетӀер Убайул ГӀабдуллагьид гьезуд хабар битӀана цӀакъ чӀайилан, къвакӀун чӀайилан абун хабар битӀулев ас гъозде. Нужедахун рагъ бани, кумак нужее гьабила, къватӀире нуж ахӀани нилъги цадахъ рахъила. Жанир къотӀи цӀикӀкӀана, хӀинкъи жодор бегьана, мунафикъасул хабар гьересияблъун лъана. Гьас аварагасда цадахъ иман лъурав чи гӀадин доваги вукӀун, нуж къвакӀун чӀайин, чучугейин, нуж рагъизе ккани, жалги рагъизе ругил, къватӀире цинги нуж къотӀани цадахъ рилълъинил абулев вугелъул, гӀемер сверун кквей цӀикӀкӀараб махалъ, цинги гъоз щибниги кумак гьабулеб бихьичӀеб махалъ, гъо гьереси букӀин лъана гъозда. Гьезуца чи витӀана, Расуласда гьарана, Мадина шагьар телин, къватӀив риччай абуна. Нилъер тӀолго, нижер тӀолго ракь нужей гьебги телин бицана, низги зуррияталги чӀвачӀого тейин абуна. Муслиматил МухӀаммад Расуласуд витӀана, анцӀго къотӀи бугин гьезда лъазе гьабуна. АнцӀго къотӀлъулеб бугин нужее гьеб минакъайги буголъиги тун, нужерго хъизамал агьлуги рачун нужго нахъе гочине. Гьелдаса нахъ вихьарав щив нужер ватаниги, габур гьесул къотӀулин гьезда хабар бицана. АнцӀго къо бун хадусал щив чи ватаниги, бетӀер къотӀизе бугил. Гьезуд ижараде ккун варанаби рачана, матахӀги цадахъ босун рахъизе жал лъугьана. Ярагъ къолден баччичӀо, гьез босизе биччачӀо, бегьичӀо, нухда асхӀабзаби тун, кодоб гьездаги течӀо. Гьанже гъо цадахъ варанаб бацӀаги къан жо гьечӀого, къолдабиги жалги ярагъги жо баччизе лъугьараб мехалъ, нухда цинги гъозул проверка гьабизе, чӀухӀбазе асхӀабзабиги тун, биччачӀила гъозе гъо цадахъ баччизе. Гьавадижаздаги лъун руччабаги рачана. Гьавадажал абулдул варанал тӀад букӀунеб буго цо хамил гьабураб бутка гӀадинал, чӀужугӀадан яхчизе йикӀине жани гьарулел ругел бутка варанил тӀад лъолеб. Дуда жани лъун руччабаги рачана, дибаж хӀарир хаззалъул ретӀел тӀадги ретӀана, хириящинаб гъоб цадахъ баччизе биччалеб гьечӀелъул, багьаяб жо тӀад ретӀун босулеб гъоз гьанже гъоб. Доб тавунжалса берекат гьавлехун унаш гъозул тӀад ретӀун гъоз тӀада кӀудиял тупал. Месед гӀарцул хӀулиги гьезда бамун букӀана, гьел тӀалъун цӀакъалин жал загьир гьабуй букӀан бегьана. Анлънусго варанида гьезул матахӀ босана, гьезул гӀемерал чагӀи Хайбаралде рилълъана. Хайбар абун букӀана жугьутӀазул цоги хъала, хадув ГӀали асхӀабги бетӀерлъугун бахъана доб. Цинги доре ана гӀемерисел. 50 къолден гьезул батана, гьелдаго релълъарал жал байзаталги ратана. 340 хвалчен жодер батана, ярагъалъул щибжо биччачӀо гъозда цадахъ. Гьезул кинабго боцӀи Расулас жинди тана. Къайс Сабитил вас Расулас гьев ахӀана, тӀолалго ансариял дихъе ахӀин абуна. Данделъун гьел рачӀана, гьезие реццги гьабуна, гьаб боцӀуда гьабулеб щибжо нилъед абуна. Мадиналъул агьлуялда. Нужее бокьун батани, тӀолаздего бикьила, мугьажирал рукӀахъе нужеда гъорлъги тела. Нужее бокьун батани, мугьажиразе кьела, нужер рукъзабаздаса гьел рахъизе гьарила. Ансарияз абуна, тӀолалгоги рекъана, мугьажиразе гьелъул тӀолабго кье абуна. Бокьани, гьаб кинабго жо, гъол Мадинаялъул агьлуялъ, гъол гьижра гьабун гъол чагӀи рачӀараб мехалъ жодорго бугещинаб жо гъозе башада гьабун лъидал букӀараб. Цо ресукъа чагӀи рукӀинарищха дол цинги жодорго бугещинаб минакъаги жоги доба тун рачӀарал чагӀи. Гьанже ахӀун, Мадинаялъул агьлуялда абулеб буго, нужее бокьун батанила, тӀолазего бикьила абха, мугьажирал ансарал батӀалъи гьабичӀого. Цинги Мадинаялъ мугьажиралги нужеда гъорлъ телилаха гъолха. Нужее бокьун батани, мугьажиразе кьелилаха, нужер рукъзабаздаса гьел рахъизе гьарила. Гъозул рукъзабахъ лъила гъол къватӀира рукӀара рещтӀун. Нужер рукъзабахъ рахъинан гьазул мина жугьутӀазул букӀара гъозухъа бахъарал гьаз жанир рахъинарилила. Бокьани киназего башад бикьилила. Бокьани гъол нужер рукъзабаз жаниса рахъинарун Мадинаялъ гьижра гьабун рачӀаразе кьун гъол гъоре рахъинарилила, нужер рукъзабаги нахъе кьелила. Ансарияз абуна, тӀолалгоги рекъана, мугьажиразе гьелъул тӀолабго кье абуна. Нилъер рокъорги рукӀун, гӀахьаллъи гьабе абе, гьезул щибго къварилъи нилъее гьечӀин абуна. Гъазвату Затир Рикъа. Расуласда рагӀана, хабар гьесухъе щвана, Бану МухӀарибазул гӀаскар бугин бицана. Бану СагӀлабаталги гьезда гьединго руго, гӀемерал данде гьарун рагъуе къасдги буго. Цинги Бану МухӀарибалги Бану СагӀлабаталги цадахъги рекъон, аварагас тӀе кӀанцӀи рагъузе къасдалда ругилан абун, аварагас хабар щолеб буго. 800 чиги вачун, Расул къватӀив вахъана, Вади Шакърат абураб бакӀалде боги щвана. БакӀ-бакӀалде ритӀана, нахъе русун рачӀана, щивго чи вихьичӀилан аскӀоги данделъана. Цинги гьунса рилълъана, Нахлуялдеги щвана, Нахлу абулеб бакӀалде. Руччабал гьунд ратана, кумун гьелги рачана. Къавмалъул хабар щвана, хӀинкъи жоде бегьана, мугӀрузул бутӀрузехун лъутун батӀалъун ана гъол къавмалха. Руччабиги гъора тун къвадирхун унгун хӀажалгоха. Цинги хаду гъол руччаби кунурилан рагӀараб мехалъ лъутун ун гъол мугӀрузде. Цинги гьел данделъана, рагъуе жал регьана, кӀиялго гӀагарлъана, хӀинкъи ракӀазулъ ккана, гьеб бакӀалда Расулас салатул хавфи бана. Гьанже уже гъол руччаби рахъараб мехалъ гъозул цинги ревноватаби цӀикӀкӀинарищ гъозул? Гьаб бакӀалда хӀинкъи цӀакълъиялъул цинги жамагӀатги гьабун гӀодоричан как банани, гъол тӀаде кӀанцӀиялда хӀинкъи букӀун, хӀинкъи цӀакълъиялъул как балеб къагӀида букӀуна гъазаваталда. Цинги цо къукъалъ балеб, цинги жамагӀат гьабулеб къагӀида буго, гьанже нилъее лъазе ккеларо батӀагоха. Гъоб хӀинкъи цӀакълъиялъул как балин, паризаяб как бан буго хӀинкъи цӀакълъиялъул къагӀидалда. Гъоб букӀуна, цо имамас бала, цо къукъагун жамагӀат бала, гъоб цо ракагӀат гьабураб мехалъ цоял рукӀун дова кьетӀначӀун, хадуб дол рачӀун гьагъадин хиса-хус балеб къагӀида буго гъозулха. Гъоб банила. Щибго рагъги гьабичӀо нахъе руссун рилълъана, капурал цӀакъ хӀинкъана, данделъи батӀалъана. Аллагьасул хӀинкъиги гьезул рекӀелъ тӀамуна. Гьанже гъозул рахъалъаса хӀинкъи букӀун, хӀинкъи цӀакълъиялъул как базе кканиги, жеги цӀакъ цинги аварагасулдаги асул боялдасаги хӀинкъун гъолги цинги нахъ гьанкъаного. Гьанже гъоб цебесеб соналъ, ракӀалда бугищ нужеда гъоб УхӀуд лъугӀараб мехалъ Абу Суфяница ГӀумардеги ахӀун: «Ле, ГӀумарин, цинги гъов МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чӀаго вугищин, Абу Бакар чӀаго вугищин?» абураб мехалъ, гьелги чӀаго руго, нужее жаваб кьезе гӀурал чагӀиги жидер чӀаго руго, нужеда нужер ракӀал жеги гӀодор риччагил абураб мехалъ, нуж тӀадеса хадуяб соналъ гъоб жодор чагӀи Бадруялда чӀван рукӀаралъ Къурайшиязул, нуж хадусеб соналъул Бадруялда данделъилин нилъ абураб мехалъ, данделъилин хал абейилан абун аварагасги малъун данделъила къотӀи гьабун бугищха гъоб УхӀуд лъугӀараб мехалъ. Гьанже гъоб цинги Бадруялъул гъазваталъ бицунеб букӀин аблеб. Гъазвату Затир-Рикъа Расулас гьеб гьабидал, Жумадул улаялъул къоязулъ гӀодов чӀана. Жумадул ахиратги Ражаб моцӀги лъугӀана. ШагӀбан моцӀалда жанив къотӀиялде вахъана. Абу Суфянидехун къотӀи гьабун букӀаралъидал вачӀинилан. Абу Суфянидехун гьабураб цӀакъаб къотӀи гьеб тӀубазе гьабизе майданалде лъугьана. 1500 асхӀабзаби рачана, РувахӀатил ГӀабдуллагь Мадина цӀунун тана. ГӀали асхӀабасухъе байрахъ кодобе кьуна, гьазул цадахъ бачараб 10 чуги букӀана. 2000 чигину Абу Суфян вахъана, 50 чу гьезда цадахъ букӀана. Гьазул 10 чуха, дозул цинги 50 чу, гьазул 1500 чи, дозул 2000 чи. Зугьраналда гӀагараб бакӀалдаги рещтӀана, гьунса нахъе вуссинги жиндие гьебги бокьана. Гьанже доваса вахъун къотӀи-къай гьабун букӀаралъидал аварагасулгун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов Абу Суфяница. Доваса дов жиндиего 2000 рагъухъанги вачун, цинги вахъун вачӀунев вуго чи, цинги Зугьран абулеб бакӀалда гӀагарлъараб мехалъ, уже ракӀ бухӀун, рекӀелъе хӀинкъи рехун, нахъ вуссине къасд кколеб буго Абу Суфянил. Маккаялда вукӀадго гьеб ниятги букӀана. Гьанже гъов гъовего вачӀинего вачӀинчӀунани, хӀинкъунила абун ккелила хӀинкъунха. Гъосул букӀунха гъовеги вачӀун цо гъов вачӀинчӀеб хвелги гьабун нахъе инеха. Цо гьадинаб къагӀида букӀун гъосулха Маккаялдаго. Гьесул ракӀалде бичас цӀакъго хӀинкъи тӀамуна. МасгӀудил вас дов НугӀайм Маккаялде вачӀана, Расуласул къачӀаял Къурайшазда бицана. Цинги Абу Суфяни къватӀив вахъи бокьичӀо, жиндир хӀинкъи цӀакълъиялъ хӀарамтей бигьалъичӀо. 20 варани кьуна, НугӀайм рази гьавуна, Мадинаялдеги ун, гьел нахъе чӀвай абуна. ГӀамрул вас Сугьайлица рекӀинзе иблу кьуна, варани кьуна, гӀаскар гӀемер бугилан хӀинкъизаре бицана. Гьанже Мадинаялдаги ун, гьанже жалго къватӀир рахъине хӀинкъараб мехалъ, дос 20 вараниги кьолеб буго асе, цинги рекӀине вараниги кьун хилъан витӀулев вуго, цинги мун дой Мадинаялдаги ун, дов Къурайшиязул цӀакъ гӀемераб хӀадурлъи бугин, цинги цӀакъго гӀемераб боги бугин хӀадурун батӀи-батӀи бакӀалас, дозухъа нуж рагъун лъикӀ букӀинарилан абейилан абун витӀулев вугоха. Цинги НугӀайм вачӀана, гьал хӀинкъизе гьаруна, къватӀир рахъизе ният бегьунгутӀи хӀакълъана. Расулуллагь хӀинкъана, гьалмагъ гьечӀин абуна, дунго вахъун аниги вукӀларилан бицана. Абу Бакар, гьанже Абу Бакаргин ГӀумар рахъунги чӀун абуна, Аллагьасул гьаб ислам загьирлъулеб бицана. Нилъеца къотӀи буна, цо каламги гьабуна, гъоб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив, гъол асхӀабзаби хӀинкъараб мехалъ, живго вахъун, живго цохӀо хутӀаниги жив ине вугилан абулеб буго аварагас вахъине вахъун. Гъоз вачӀун дов чияс хӀинкъи тӀуралъ, гӀемераб боги буго, нужер жоги кколаро, дов Къурайшияз гӀемер хӀадурлъи гьабун бугин абураб мехалъ, гъоркь-гъоркьги асхӀабзаби хӀинкъараб мехалъ, цинги аварагас абулеб вахъине вахъун, дунго цохӀо вахъун вукӀаниги, тӀокӀав чи гьечӀониги жив инчӀо чӀоларил доза данде дове. КъотӀи гьабун букӀаралъидал. Гьеб мехалъ тӀаде вахъун Абу Бакарицаги ГӀумарицаги абулеб буго, тӀаде рахъун, Аллагьас гьаб исламги загьирлъизе бугин, нилъеца къотӀи гьабун букӀанин, цо каламги гьабунин, къотӀи гьабун букӀанин, цо каламги гьабуна, къотӀиялъе хилифлъи бегьларилан абуна. Нилъ гьундеги инчӀони, къадарал гӀодориялал рукӀина, гьенире нилъ иналъулъ цӀакъго лъикӀлъи букӀина, абулеб буго Абу Бакарицаги ГӀумарицаги. Расулуллагь вохана, гьедун кӀалъай гьабуна, щивго чи вахъинчӀони дунго инил абуна гьанже. ШайтӀаналдаса бугеб бусурбабазул хӀинкъи Аллагьас инзе гьабун ракӀал амнуялъ цӀуна. Гьанже гъоб шайтӀанас рекӀелъе гъов хабар босун вачӀана махалъ хӀинкъи рекӀелъе рехун букӀаралъул, гьанже вахъун Абу Бакар ГӀумарицаги гъов жо абураб махалъ, хадув гьедун аварагас гъов жоги абураб махалъ, гьанже цинги шайтӀаналъ рекӀелъе рехун букӀараб хӀинкъизеги инабун, божилъи рекӀелъе лъугьанила бусурбабазул. Абу Суфян кӀалъана, Къурайшазда абуна: «НугӀайм дица витӀана, МухӀаммад нахъе чӀвана. МухӀаммадил гьалмагълъи гьес нахъе чӀвазе буго, жинца цӀакъ яхӀги бахъун мурад тӀубазе буго. КъватӀи нилъги рахъила, кӀиго къоялъ рилълъина, цинги нахъги руссина, бергьенлъи нилъе щвела». Гъол жалго хӀинкъала мехалъ, цинги аварагги, аварагасул боги хӀинкъизе букӀине, гъо хабарги битӀунха. Гьанже гӀадамазда цеве хабар тӀибитӀиларищха, нагагьлъун Абу Суфянги боги къватӀибахъинчӀони бахъинчӀилавун. Гъо жо тӀибитӀчӀеб бугине, хӀинкъизеги гьавун, нилъеца гъо убедитьги гьавун, гъо НугӀаймица гъо вачӀизе вугил аварагги боги Мадиналда къватӀирахъизе хӀинкъилавун. Нилъ къватӀирахъаралъиги, къватӀиб тӀубаралъи бихьизе букӀине кӀиго къоялъ рилълъинилан Маккаялъул къватӀире. Цинги нахъ руссинин, гӀадамаздаги рагӀилинха нилъ къватӀирахъун рукӀаралъиги, авараг вачӀун гьечӀелъи лъармаха нилъ нахъ руссаралъиги. МухӀаммад вахъинчӀони нилъер рахъи рагӀула, нилъер бахӀарчилъиги гьездасаги цӀикӀкӀуна. Цинги къватӀир рахъана, нахъ руссине къасд бана, ракъдалаб сон бугилан гӀиллаги гьеб батана. Дун нахъе улев вугин, нужги айин абуна, Къурайшиял руссана, тӀех гьечӀищ, тӀехги лъимги жубан гъов жо гьекъон буго гъанухъаха, ракъусан букӀун. Амма жив ХӀабибуллагь къватӀивеги вахъана, асхӀабзабазул гӀаскар цадахъ гьебги бегьана, гьазул рахъи рагӀана, тӀолго бакӀалде щвана, Аллагьасул тушбаби цӀакъго гӀодор гьаруна. Умаятил Сафванид бадибги чӀван абуна, Абу Суфянидехун ццин бахъун жив кӀалъана, дица абун букӀана УхӀудалъул къоялда дуца къотӀи гьабуге, гӀенеккун чӀа абуна. Дуца хилаф гьабуна, жинца дуда абун букӀанила къотӀиги гьабуге, луцӀун чӀайил абун, дуца жинца малъаралъ гӀаксалда кӀалъанила къадаравлъун лъугьана. Гьезул нилъеда тӀаде жураатги цӀикӀкӀана, бахӀарчилъиги цӀикӀкӀана, бусурбабазул нилъеда тӀадги. АсхӀабзабигин Расул Бадруялда жал чӀана, Абу Суфянихъ балан микьаго къоги бана. Аяталги рещтӀана, Аллагьас жал реццана, нигӀмат-фазлуялдалъун нахъе руссун лъана. Гъо нахъ рилълъин, гьанже цин нахъ руссанила бицараб бакӀалда хадуб бицана, гъо нахъ руссиналъе гъол тӀоцебицун бугищха, гъол Абу Суфянги боги цо пуланаб бакӀалда щвараб нахъ руссанила абун. Гъо нахъ руссиналъе ккараб гӀилла, гъо гӀилла хадуб бицана ас. Чиги витӀун аварагги боги хӀинкъизабун, къотӀи рахъинарилавун, гъозул рекӀелъе хӀинкъи рехизабун, гьебмехалъ аварагги гьедун, цинги хадув Абу Бакар ГӀумарги, цинги вахъун гъол кӀалъараб мехалъ, хадув нахъеги аварагги гьедун, живго цохӀо унги чӀиларилавун, гьебмехалъ гъол рекӀелъ букӀараб хӀинкъи нахъе, къотӀи рахъиналъе хадуб бицана гъо, гьесаха. Абу Дирарил ХӀарсги, гьаниб гьабуго Гъазватул МурайсигӀил абулеб бакӀалда ккар гъазават. Абу Дирарил ХӀарсги рагъуе жив къачӀана, жиндир ихтияр бугел гӀараб агьлу бачана, Расуласда рагӀана, хабарал баянлъана, ХӀусайбил вас Бурайдат жасуслъун жив витӀана хабарал цӀехезе. Бокьарабги бицинзе изну тӀалаб гьабуна, изну ХӀабибасги кьун къватӀив вахъун вилълъана. ХӀарсида данде щвана дов, аварагас данде бо къачӀарал чияз данде щвана, жумугӀалгин ватана къокъабигун. Мун кисайилги абун гьикъаризе лъугьана. Нужедасайил абун жаваб гьасги гьабуна. Дур хабаралги рагӀун вачӀун вугин бицана. Дир къавмалъухъе дун ун, гьелги дица рачила, цадахъ тӀадеги ина, МухӀаммадал гъурила. Хехлъи гьабейил абун ХӀарсид гьасда абуна, дир къавмалъул гӀаскаргин дун вачӀинин бицана. Бурайдатги вуссана, Расуласухъе щвана, гьезул тӀолабго хабар ХӀабибасда абуна. Дунги гьаб нужер мухъалъул чи вугин, цинги мун аварагас данде боги вачун вахъун вугила рагӀараб махалъ вачӀун вукӀанин жив, жинца жиниго къавмги бахъинабили дуда цадахъ къватӀиве дов МухӀаммадда тӀадекӀанцӀела абун хабарги бицун, дос дажани бушинаб жоги бицун, досу доса хабаралги цӀехун вачӀун вуго ав, гьанже аварагасухъе Мадинал нахъе вуссун, жив вачӀинил, мун вачӀиналде боги хӀадурун вачӀинил духъейила абун, гъосдаги абун, бо бачинели арав чи аварагасухъе нахъе вуссун Мадиналде. Гьанже Бурайдатги вуссана, Расуласухъе щвана, гьезул тӀолабго хабар ХӀабибасда бицана. Гьанже аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозул хабаралги бицана, росун щвана гъов, аварагас витӀун вукӀаралъун вугев ХӀусайбил вас Бурайдат. КӀудияб гӀаскаргиму Расулуллагь вахъана, Умму Салмат, ГӀаиша цадахъ гьелги рачана кӀиего чӀужу. Мунафикъзабазул чи гӀемер цадахъ рилълъана. Гъазаватго гьабичӀел кидаго эл рукӀана, киданиги гъазаваталда рахъинчӀел чи рукӀана мунафикъзаби. Мушрикиназул жасус нухтӀа гьазда ватана, гьесда хабар гьикъидал, хабар балъго гьабуна. ГӀумарида Расулас амру цӀакъго гьабуна, габур къотӀе абуна, къотӀун гӀодов рехана. Расуласул хабарал ХӀарсихъе гьелги щвана, жиндир жасус чӀванилан гьебги жинда рагӀана. Гьезие хабар квешлъана, жодор хӀинкъи цӀикӀкӀана, гӀемерал гӀадамалги гьесдаса ратӀалъана, хӀинкъунха. МурайсигӀалде щвана, бакӀал цӀар буго, Расулуллагь рещтӀана, жиндир чадирги чӀвана, рагъуе гьал къачӀана. Мугьажиразул байрахъ Абу Бакрихъе кьуна, ГӀубадатил СагӀдухъе ансариязулаб кьуна, Мадинаялъул агьлуялъулаб. Мушрикиназда тӀаде ГӀумар живго ахӀдана, «Ла илагьа иллаллагь» абен абун кӀалъана. Мушрикиназ абичӀо, рагӀуда нахъ рачӀинчӀо, цо сагӀаталъ нубалаз чӀораз рагъ гьабулеллъун лъана дол мушрикинал, чӀораз чӀизлъун заманалъ. Цинги Расулуллагьас амру гьазда гьабуна, цадахъ тӀадеги кӀанцӀун рагъ гьабейин абуна. Мугьажирал ансарал цадахъ тӀадеги ана, 10 чи гьезул чӀвана, нахъиял ясир гьаруна. Нахъиял ясир гьаруна. 700 чиясаса гӀемерал гьел рукӀана. БихьинцӀуял зуррият цадахъ ясир гьаруна. 2000 варани гьезул давла букӀана, боцӀи-мал гӀемерал чагӀи рукӀун, 2000 варани босун буцин давлаялъе. 5000 гӀиги кодобехун босана гьезул. 200 рукъ букӀана хъизан ясир гьабураб. ХӀарсил яс Жувайрият гьезда цадахъ йикӀана. Расул, гьанже гъоб, гьаб гушна давла щун мухь добасаха. Гьанже гъоб давла бикьулеб мехалъ, Расуласда хаслъана, тархъан гьейги гьаюна, лъадилъунги ячана, хабар гьедин гӀамлъана. Цинги жиндиего давлаялъе щварай гъараваш, цинги дов Жувайрат, цинги аварагасул чӀужу, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъой тархъизе тархун хадув чӀужулъун ячун йиго. Банул МустӀалакъазда цӀарал гьезда цӀалана, Расуласул вакьадал жодедаги абуна. Гьезул тӀолалго чиги тархъан гьарун риччана, тӀолабго гӀи варани нахъе гьезухъе кьуна. Баркат бугей жарият Жувайрият егьана, жиндир къавмалъе лъикӀлъи жиндитӀалъун бегьана. Цинги гьелъул ХӀарс эмен Мадиналде вачӀана, яс фида гьайизелан варанаби рачана. Гьаниб тӀолго чагӀи риччан тун гъой жиндир чӀужулъун ячун хадусалаги гъой цинги нахъе кьод къагӀида букӀана гъозул пленалъе ккурал чагӀи рос-росун малги кьун тархъан гьарулелха. Гьаниб гъосда щиб хатӀали аварагас ячун йикӀин, Мадиналдеги вачӀун гӀемерал варанабиги рачун гъой ичун нахъе йосизелев вачӀанила гъол. КӀиго лъикӀаб варани рикӀкӀад кӀалахъ бахчана. Гъол жинца рачун рачӀунеб варанабаз гъорлъаса саха гӀадинаб кӀиго варани бахчулеб буго, гъветӀе чӀвезе букӀине доба нахъа кӀалахъа. Нахъидалги рачун мун Мадинаялде щвана. Расуласухъ вачӀана, я МухӀаммад абуна. Дир яс нужехъе щвана, фида босун вачӀана. ГӀакъикъалъул кӀалахъе тарал кӀиго варани, гьел кире аралилан ХӀабиб жинда кӀалъана. ХӀарс тӀаде жив вахъана, исламалде вегьана, щивго гьелда ваккичӀо Аллагь гурилан гьедана. Гьанже Аллагь туматӀев чиясда жинца дов варанаби дуратун вукӀин лъалеб букӀинчӀилан абун, гьанже гьасда Аллагьасул рахъаласан хабар лъалеб букӀин боржун, гьавалда исламалде вачӀун вуго. Эмен бусурманлъанин ясалда хабар лъана, «АхӀсанта, я абати», абун гьейги кӀалъана, «ЦӀакъ лъикӀаб жо гьабун дуца, дир эменил», абун, гъой исламалде ячӀун йигелъул цейккунго, аварагас ячине ккаралха, исламалде ячӀун ячунарелъидал. Таяммумалъул аят гьаб сапаралъ рещтӀана, ГӀаишатида бугьтан гьаб мехалда лъугьана. Гьаб гъазаваталъ къватӀив вахъараб мехалъ цадахъ Савдатги ГӀайшатги ячун йикӀаралъидал, гьагъаб гъазаватаз нахъ руссунаго мукӀу ГӀайшатда бугьтан лъей. 10 аятги рещтӀун гьейги яцӀцӀад гьаюна. Гьелда бугьтан лъуразда хӀудудалги кьабуна. Гъол мунафикъзаби рукӀинги баян гьабуна Аллагьасул аяталъ, хӀадалги кьабуна. Гьеб бугьтаналъул хабар гӀемер халатаб буго, гьаниб нилъер хъванани нужее чӀалгӀине буго, гьаниб хъвачӀо телила. Гъазватул Хандакъ, гьанже Хандакъалъул гъазаваталда тана. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده علي.